Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau puhala gahua mo e tau fakaholoaga ke puipui aki e tau matakavi kua fakahigoa ko e tau matakavi fakatapu, kua fai fakaakoaga he faahi tapu nei. Pehē e takitaki he Faahi Takatakai Motu ko Sauni Togatule, lahi e onoonoaga he magaaho nei ke gahua auloa mo e falu matakau he tau maaga. Tuga nei he motu a fakatutalaaga he magaaho nei, mua atu ke he tau takitaki maaga ne kua fakalataha mai, ka putoia foki ke he matagahua nei. Mo e lali ni ke fakamaama ki a lautolu, ko e heigoa ha lautolu a tau mena kua amanaki ke gahua auloa mo e matagahua. Ha i ai foki e tau fonua ki loto he tau matakavi nei, lali foki ke gahua mo e tau tagata i loto he matakavi nei ke o agaia a lautolu ke fakaaoga e tau koloa ne ha i loto. Ha i ai falu a fakaakoaga mo e tau puipuiaga, ke he falu a puhala foou ha ne kua amanaki ke fakakite. Muitua ke he tau puhala fanafana, takafaga, mo e gahua fonua ki loto he tau matakavi nei. Fiha e matakavi pehē nei he motu? Ko e matagahua nei, onoono fakamakutu mua ke he matakavi nei ko Huvalu, Huvalu Conservation Area, ke he tau magafonua Hakupu mo Liku, ka e ha i ai e onoonoaga foki ke onoono atu ke he falu a maaga, ha kua fita foki he fakailoa mai lautolu, manako lautolu ke fai tauteaga pehē nei foki, tuga Vasele, Makefu, Tuapa, mo Mutalau. Ti ko e kamata ka he tau fonua nei Hakupu mo Liku, ha kua fita e kamata e lautolu, ti o atu fakahaga mo e laka atu ke he tau fonua nei ne kua fita e falu takitaki maaga he fakakite mai kua manako a lautolu ke fai tauteaga foki. Pehē foki a ia ko e falu a amanakiaga ke onoono atu ke he falu matafakatufono. Ko e onoonoaga mamafa he magaaho nei ke he tau matakavi he tau maaga takitaha ne fa fakailoa ko e tau tauga, po ke tau tapu area ka fakapapālagi. Ne fa leveki ki ai e tau tuga e fonua nei Huvalu. Liga lahi foki e gahua nei ke lali ke gahua mo e tau takitaki maaga he maaga Hakupu mo Liku. Ke lali ke fakahaga mitaki po ke taute fakamatafakatufono foki ke puipui aki e tau matakavi nei, tuga ia ne fai tauga ni ki loto he tau matakavi nei. Mooli ni kua mena leveki he tau takitaki maaga, ka e i ai foki e amanakiaga he matagahua nei ke taute fakamatafakatufono, mo e lali ke lagomatai ke puipui e tau matakavi pehē nei. Ko e fakaholoaga nei, pehē e hukui mai he matakau FAO ko Rudolf Hahn, ka oti e fakaakoaga he faahi tapu nei, kua amanaki ke kamata e gahua. Ko e kautaha Niue Honey, kua amanaki a lautolu ke fakalaulahi e tau gahua, mo e pehē e takitaki ko Andrew Corey, mitaki e fakaholoaga mo e amanaki foki ke fai palepale e tau pule fonua kua toka e tau puha hani ki ai, ti pihia mo e tau tagata he motu. Pete ia kua pehē nā haana fakamatalaaga, kua molea e taha e tau he fakamooli gutu e tau fakatutalaaga, nākai la fakamooli e tau pepa, ke pehē kua talia ke he maveheaga, mo e nākai la fai totogi foki e tau pule fonua mai he fakaholoaga nei. Pehē a Andrew Corey, ko e mule ha kua galo e tau pepa kua foaki ke he hukui he tau pule fonua. Ka e fai pule fonua agaia ne nākai la fai totogi he oti e tau fakatutalaaga he mahina Mati he tau kua mole. Pehē a Mr. Corey, maeke agaia a lautolu nei ke moua e tau totogi. Pehē a ia nei foki ko e tau fakalaulahiaga he magaaho nei ha kua fai fakaholoaga a lautolu mo e matakau World Vision ke lata mo e Niue Honey. Ti maeke foki a Niue ke talahaua, ha ko e fakaholoaga nei ha ko lautolu ni kua fai fakaholoaga pehē nei ke he lalolagi, ke lagomatai falu atu motu foki. Ko e magaaho nei, kua malikiti hake e totogi he taha matakavi mai he 30 e tālā he tau ke he 100 tālā, mo e malikiti hake e puha hani mai he 1 e tālā maaga ke he 5 e tālā he taha e puha ka fai hani ka toka ki loto. Ko e tau pū gahua he fakatufono ne kua fakapuloa ki fafo he motu kua hafagi ke lata mo e tau tagata oti kua manako ke tohi ole ke he tau pū gahua ia. Ko e talahauaga nei mai he faahi pule gahua he fakatufono kua onoono fakamakutu ke he tagata ne kua ha ha e pulotu mo e manako ke he tau fakatokaaga he tau pū gahua nei. Talahau mai e Komisina ko Gina Tukiuha, kua fa mahani ke fakailoa e tau pū gahua nei ke he tau meli hila, ka e mailoga kua nākai mau maopoopo e tau fakaholoaga ke he tau kupega hila he fakatufono. Mo e kua fakagahua pauaki taha tagata he magaaho nei ke fakamaopoopo e tau fakaholoaga ia. Pehē mai a Gina, ko e tau tagata ne kua fakagahua mai fafo he motu ko e NPSC ka sponsor ai a lautolu, ke he magaaho ni kua fakatoka ki loto he pepa gahua, ne kua fakamooli ai. Nākai maeke a lautolu ia ke tuku atu e tohi ole ke moua e permanent residence, ke he magaaho ne kua gahua konotuleke, kaeke kua manako ke moua e PR kua lata ke liu ke he motu ne hau ai mo e kumikumi taha tagata foki ke sponsor, to maeke ke liu mai ke nofo ke he motu. Ko e falu tau fakatokaaga foki ke he magaaho ka fakagahua ai to lagomatai he NPSC e tagata po ke magafaoa ke o mai ke he motu, lafi atu ki ai moua e tau lagomataiaga, moua noa e tau levekiaga malolō tino, o atu noa e tau fanau ke he tau aoga, pihia foki mo e taha kaina ke nonofo ai. Ko e tau fakatokaaga nei, ne kua fakatutala fakamua, to fakamooli e maveheaga gahua he tagata. Ko e taha mena foki, nākai maeke e tokoua he tagata ke gahua ki loto he Fakatufono, ka e atāina ke gahua ke he tau faahi pisinisi, kaeke kua moua e tau pepa pemita gahua. Pehē a Mrs Tukiuha, fa mahani ke fai Niue ke he tau motu kehe ne kua tuku atu e tohi ole gahua, ka e kitia falu magaaho, nākai mahuiga lahi po ke manako a lautolu ke he tau fakatokaaga ne kua foaki atu he NPSC. Hane fai gahua e Fakatufono ke kitia ko e tau puhala fēfē ne kua maeke ke fakaohooho atu foki e tau matakainaga Niue ne kua fia manako ke liliu mai ke gahua ke he motu. Ua e lekua ne tutupu ke he okioki vahā tapu kua mole ke he tau motokā kua pakia. Pehē e hagai takitaki leoleo ko Brent Ioane, taha e motokā kua fai lekua ke pakia i Tapeu, ka e kumikumi agaia e faahi gahua ke he tau lekua ne tupu. Ka ko e onoonoaga ki ai, ko e fakataitai kua nākai mitaki lahi e fuga puhala tū he momole ke he uha. Taha foki e lekua i Hakupu ke he taha motokā, ka e pehē a Brent, kumikumi agaia foki e matakau leoleo ke he lekua nei. Nākai fai tagata kua moua e tau hokotaki kua pakia mai he tau lekua nei. Pehē a ia, pete kua ua e lekua ne tutupu, nākai lahi e tau hokotaki ke he motu katoa ke he falu a tau fakaholoaga foki. Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko e tau fetoko he tau fakamatalaaga ke he vagahau faka-Peritania he aoga tokoluga, ke lata mo e veveheaga ikiiki. Kua tuku atu ke lata mo lautolu he tau vahega 7, 8 mo e 9, ke fakakite ha lautolu a tau makaka, ke tutū ki mua mo e talahau e tau fakamatalaaga. Loga mo e kehekehe e tau mataulu tala ne kua fifili ki ai mo e uka lahi he tau iki fakafili ke fifili e tau fakamatalaaga ne kua mua he mitaki ha kua lahi e makaukau he tau fanau. Ko e falu a tau mataulu tala onoono ke he moui fuata, mahuiga he tau lologo, tau mahani favale, ko e inu kava, mo e tau mena kua tutupu mai, ko e mahani fakavihia. Ko e falu ia lautolu kua ako manatu e tau fakamatalaaga, ka e totou mai he falu he tau laupepa. Ke he fakaotiaga kua moua e tau tutūaga, ke lata mo e vahega 7, kitia e malolō he tau fanau fifine, kautū e tama fifine ko Alofa Paike, tū ua a Latoya Tukuitonga, mo e tū tolu a Moshina Jackson. Ke lata mo e vahega 8, toko 13 e fanau kua talahau e tau fakamatalaaga, tū tolu a Motoria Tano mo Moses Mautama, tū ua a Soraya Magaoa, mo e kautū a Shiloh Pasisi. Ko e vahega 9, tokologa foki a lautolu ne kua fetoko, ka e tū tolu a Beatrice Tasmania, tū ua a Floni Malinao, mo e kautū a Tumoira Togatule. Lahi e fiafia ha lautolu ne kua hoko atu, ha kua lahi e fulufuluola, mo e kehekehe e tau puhala ne kua maeke e tau fanau ke fakakite e tau fakamatalaaga. Hane fai malikiti hake e mahuiga he tau faahi fenoga evaeva he motu, mo e kua lali e faahi fenoga evaeva ke talaga falu tau fakatokaaga ke lata ke mailoga he tau tagata e mitaki he tau fakaholoaga kua maeke ke foaki atu ma lautolu kua evaeva mai. Ne pehē mai e faahi fenoga evaeva, nākai fai fakatokaaga pauaki ne kua maeke ke kitia e tuaga he tau fale tali fenoga, ha kua laulahi e tau magaaho, kua fakatutala mo e tuku ni e lautolu e fakanumela fakamatapatu ke he onoonoaga ke he mitaki he tau fakaholoaga ha lautolu. Ka ko e magaaho nei kua lali ke taute pauaki e taha accreditation system, mo e kua fita ni he kamata fakatutala mo e taute e tau kumikumiaga ke he magaaho nei. Kua tufatufa atu e taha lagaki he tau kumikumiaga mo e tau fakataitai ke he tau pisinisi he motu ke he tau faahi fenoga evaeva ke fakakite manatu ki ai. Ka e pehē foki e faahi gahua to onoono fakalahi ke tamai taha tagata mai fafo ke maeke ke sivi e tau fale tali fenoga mo e tau pisinisi ke he tau faahi tulisi. Ko e kakano ne kua lata ke taute he tagata mai fafo ke nākai fai manatu tuahā e tau tagata ke he tau fifiliaga ke fakakite e tū hagahaga mitaki ha lautolu a tau fale. Uka lahi kaeke ke taute ni he taha tagata he motu po ke faahi gahua tulisi he motu. Ko e magaaho nei kua manako ke fai onoonoaga ke he tau faga fale tali fenoga kehekehe, ko e tau tagata fēfē a lautolu ne kua onoono ke nonofo ai, ko e heigoa e tau fakaholoaga lafi ki luga ha lautolu ne kua taute, pihia foki mo e maopoopo mo e meā he matakavi nei. Ko e manako ke mau maopoopo e tau fakatokaaga nei ke he matahiku tau, to liu e tau fakaholoaga foki ke fakagahua ke he tau ka hau. Hanā ha tautolu a tau vala tala ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola. Tuku atu foki e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Siumanu ke he tau loto momoko ke he magaaho nei.